Nyanga, be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nense magafana na ye nyanga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwai. Mio. Ndimba de gatome nanga fana na ye nyanga. Ye nyanga. Dila ndimba de gatome nense magafana na ye nyanga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nense magafana na ye nyanga. Be, be, betila. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangwa onsono wa Kongo dia Ntotela, mono wa mwaneno, mono wa nlekeno, mono wa nkundieno, Maria Masamba i nkumbu ame. Unu twizidi diaka mwamu kimvuka kieto, vana nsanda, i vava tumokenenanga unu kia lumingu. Mu Facebook tulutilanga muna kimvuka Malongi ma Kikongo. Mu YouTube tunina muna nkumbu ya Kikongo Talk Show. Usoneka kaka muna YouTube Kikongo Talk Show, tunamwa muna Facebook Malongi ma Kikongo. I dina vo unu, e nkumbu a moko kieto, vana nsanda, ovo vana fulu vana tuvwandilanga, tubokelelanga kio vana nsanda. I dina vo unu, twizidi diaka, mpasi vo twamokena kaka mwamu ndinga eto ya Kikongo. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. E Kikongo i ndinga eto, e Kikongo i ndinga ame kikilu mono Madia, yatoma kwiza kudisunzulwila mwamu pala kieno, mpasi vo twamwanga e nsangu muna ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, kiambote kieno, kiambote kieno, kiambote kieno, konso vana fulu lubakamene vo lubakamena, konso ka ntangu lukwiza kutulanda, mono iluvene kiambote kieno. I dina vo, tuna vava mpasi twamokena e moko kieto mwamu ndinga ya Kikongo. Kansi kina mono mosi ko, mbuta ame ngina yani, se dieto tuna yani, tumokena yani muna lumbu kia unu mpasi vo twamwanga kaka e nsangu zeto muna ndinga ya Kikongo. Kansi o ntu a diambu utunete vava, yateka sunzula ntete, o ntu a diambu utunete vava moko tumokenena unu, Kikongo kuna Congo Brazzaville, ovo Kikongo kuna Kongo dia Fwa. Muna Kikongo kikilu, i wau una libokelelwanga Kongo dia Fwa. Se tubokelela odo Congo Brazzaville, Kikongo kuna zunga, ovo kuna vata dia Congo Brazzaville. Mau mama tumokeneno vava, mpasi vo twazayana kaka, kadi yeto Akongo, ndonga twina, twinina Kongo dia Angola, Kongo dia Congo RDC, Kongo dia Congo Brazzaville, ye Kongo mpe dia Gabão. I dina vo tufwete zayananga, tufwete kingunanga o mavimpi. I dina vo unu twizidi mpasi vo twamokena e moko kieto muna ndinga ya Kikongo, kansi ntete twayantika e moko kieto i vana ntete mvovo kwa mpangi ame, kwa se diame, kwa mbuta ame, mpasi vo kadisunzula ndonga onso ni ita kutulanda, ndonga onso ni kwiza kutulanda okunima, bazaya nani mbaki dio va fulu kiaki, nani ngita mokena yani. I dina vo yani mosi kavova e nkumbu ani ovo zina diani, kavova kwe kevwandanga, kavova kwe kawutukila, kadisunzula, ntete twayantika e moko kieto. Kiambote kiaku, papa. Kiambote, Nengwa Masamba. Ingeta, bonso bwena fu kieto. Mwana Kongo, tekela kabaka mpova va ntadisi a mpangi zandi, fwete kukisonga, evo kukisansa. Idina, mono nzolele baka mvovo, va ntadisi aku, nengwa, ye va ntadisi a bawonsono beta kutulanda, ku kinima kia ndongo kizau, evo binatakana biau. Nkumbu ame, Ngudi a Nganga Mpiedi Mpiedi. Ngudi ame vwilu mu luvila lwa Mpanzu, ye se diame vwilu mu luvila lwa Lusala. I sa vo mono ngena Nkongo ku kise ku kingudi, ngeta kuluvana biyenge bieno. Mono yawutukila ku mbanza Nzinzi, evo Pointe-Noire, kuna Kongo dia Mfwa. Kadi ku Kongo dia Mfwa, mbanza zole zina koko ko za ngudi, i Mfwa, Brazzaville, evo Nzinzi, Pointe-Noire. Mono ku Pointe-Noire yawutukila. I kuna yasansukila ku mbanza Mfwa, ku Brazzaville. Nate bu yalwaka kwaku ku nsi za Mputu, nate lumbu kiaki ki kwaku ku ngenina. Kansi, ngeta kondwanga ko mu sadilanga lusansu lwame, konso fulu ku ngenina. Mu lukufi, i bobo ngeta kukisonga. Ingeta, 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 tutondele, tufiaukidi, muna toma kudikisonga, muna toma vova, nani wina, kweyi wawutukila, nkia kanda wawutukila, dina vo tutondele kikilu, muna mpova zaku, muna mawonsono ovovele vava, tutondele kikilu. Twayantika wau e moko kieto vo ntu a diambu utunete ovava, tuta vovela Kikongo kuna Congo Brazzaville, ovo Kikongo kuna Kongo dia Fwa. Kiaki moko tumokenena vavo wau. E kiuvu kia ntete, ndenda kukiuvula, weyi walongokela e Kikongo? Nengwa Masamba, kizeye ko, kadi mambu ma lusansu tweta mokena, nanga katulendi vutuka ntete ku manima ko, kadi babingi beta kutulanda bwabubu. Ka bazeyi lusansu ko, ka bazeyi ka kwe twatuka ko, kadi nate lumbu kiakiki, babingi, vo wena ku Congo Brazzaville, Nkongo wena, vo wena ku Ngola, Nkongo wena, beta banza vo mu diambu dia nzaku, frontière, mu diambu dia nzaku, twena banzenza. Kiongono tuna kanda dimosi, kadi Nkongo, i ndiona wena mvila za ntuka Kongo. I sa vo, konso fulu kukenina, Nkongo, Nkongo kwandi kenina. Mono Mpanzu wenina, ngeye vo Mpanzu wenina, ngeye mono. Tata ngudi nganga, ndinga, nganga, ndinga wete waka. Alota kugwa ko, eh? Matondo. Ndoloka. Bwabu, ngwidi kiuvu kiaku, kadi zolele zaya ka kweyi yalongokila nzinga Kikongo, eh? Bwabu, nzole, vo kumveni nzila, ndenda vutuka ntete ku manima fieti, kadi mambu ma lusansu tweta vovela, ye babingi, babingi, ka bazeyi kwau lusansu ko, mu bobo beta kutulanda. Mono yawutukila ku Kongo dia Mfwa, ngeye ku Ngola, kansi kwa bankaka si babanza vo, ngeye mono tuna banzenza. Kiongono ka tuna banzenza ko, tuna kanda dimosi, kadi Nkongo, i ndiona wena ye mvila za ntuka Kongo. Ingeta. Vo Nkongo ku Kongo dia Mfwa, wena Mpanzu, bonso mono, ngeye vo Nkongo wenina, kanda dimosi twenina. Idina, i mambu momo mo, beto babo tufwete zaya, e bobo bakondolo zaya mambu momo mo, bafwete mo zaya. Kadi, tekela mvu wa 1885, ku Berlin, tekela batula nzaku ku Kongo, ye vambasa makanda mamo ma Kongo, beto babo Kongo, diakala nsi mosi. I sa vo kintotela kimosi. Ingeta. Landila, landila, twakituka, ka banzenza ko, kadi vo wele ku Maniange, bobo bena ku sabu dia Congo Brazzaville, Congo Kinshasa, babo, i kanda kwau benina. Ka balandanga nzaku zi batula kuna kwa banzenza ko. I mu kamba vo, Bakongo babonsono, kanda dimosi kwandi benina. Bwabu, mu wana mvutu, mu kiuvu kiokio ikundidi, mono kayasansukila nkutu mu Kikongo ko. Kadi, budina vo, se diame, wakala unlinzi, kadi balinzi, bena ku Kakongo, vata dieto ku Landana dienina, ku Cabinda. Se diame wabutukila ku Pointe-Noire, ku Mbanza-Nzizi, ku sabu diodio dia Congo Brazzaville. Ngudi ame Nsundi, wabutukila ku Brazzaville, i sa vo, ngudi ame wakala vovanga Kilari, ye se diame wakala vovanga Kivili, ye Kimfioti. Bwabu, bu beta buta bana, se kazolo nkutu ko, bana bavova Kilari. Ina vo, se diete, yandi kibeni, kakala zolanga ko, mu kutuvovela mu Kivili, idi, kakala vovanga kwandi Kifalansa, evo Kimputu. Bwabu, kula, kula, e kula, mu kinkuluntu kwandi, yaiza longoka ndinga Kikongo. Kadi, ntangu yaiza kala koko ko, yakala sosanga mu ngolo beni, mu zaya ka kwe yatuka. Kadi, yavisa vo, Nkongo, kala Nkongo, ka mu menga kaka ko. Lenda kala Nkongo mu menga, lenda kala e nkumbu a Bakongo, kansi vo weta vova Kikongo ko, bwe bana zayila vo ngeye wena Nkongo? Ingeta, aha. Kadi fulu kwa bambuta, vo ku mbongi benina evo bonso, evo kinzonzi beta vanga, ngeye una kota mu kabu ko, mu sadila nzinga za banzenza, mu vova ye bambuta. Kadi fwete sadila nzinga aku, mpasi vo bawu mpe bakubwana, bakutambula mu kiese, zola, ye wa ngindu zaku. Ingeta. Idina, mono yamona vo, mbindamane mu longoka Kikongo. Yatomba mu ngolo zazonsono, kadi bifulu biabingi biena koko ko bimvuka, bavanganga bonso, basanisinanga lusansu lwa Kongo. Kansi babingi mpe balembwa kala e lenda mu longa evo longesa Kikongo ko. Idina, mu nzila ya Bundu dia Kongo, yaenda longoka Kikongo. E idina, e bwabubu, landila masono ko makalanga yame, maitanganga e bonso bo. Kadi mono mpe mu longoka kwandi ngenina. Kizeyi kwame Kikongo ko. Kansi longoka ngeta longoka. Ye bakulu bena moyo, kadi yasambila tekela yayantika longoka Kikongo. Yasambila kwa batata ba Mpungu Tulendo. Yasambila kwa bakulu, yabakamba vo, a, mono nzolele vutuka kala Nkongo wa kedika. Kadi Nkongo lembolo kala e ndinga Kikongo mpasi kwani. Idina lwa tuyikama, lwa kundikama, mpasi vo yavova ye kikesa beni. Tala kwaku lumbu kiakiki, ngeye mono tutayambila mu Kikongo, ye kiese kena yame. Ingeta. Ingeta kikilu, tutondele muna mvutu zaku, otomene kikilu toma kutukiesesesa ko, kwa Kikongo ngeye, mu kimbuta olongokele kio, ka mu kileke ko, olongokele Kikongo. Idina vo, kwa ndonga ontono mpe ita kutulanda, tala, o papa eto, o mpangi eno, o se dieno, yani wavanga kikilu ngolo muna longoka e Kikongo, unu kiaki tuta mokena mpe muna Kikongo, Kikongo kiani mpe kiambote, ngita toma bakisa mawonsono keta vova, idina vo, kwa yeno mpe luta kutulanda, kilumonenge nsoni ko, lulongoka, vo zolele kikilu wavove Kikongo, longoka, mpasi vo watoma vutukila kikilu kuna lusansu lweto. Una ye nkumbu aku ya Nkongo kansi, vo kuzeye vova Kikongo ko, olaza nkaka balenda vova, "Nanga vuna, nanga ka Nkongo ko," kansi, ozibu dio no yantikidi vova Kikongo muntu, kafete vova kaka yani kikilu Nkongo. I dina vo, tuna kaka mwamu moko kieto, tuta kwenda kaka, Papa Ngudi a Nganga, utuzayisa kuna vata dia Congo Brazzaville, ovo kuna nsi ya Congo Brazzaville, ovo kuna vata, kizeka ko keti we mfete obokelela kansi, zunga ikwa ivovanga e ndinga ya Kikongo kuna Brazzaville. Kuna Congo Brazzaville, twena ye mpaya zole. Isa vo, bisi ntandu, bavovanga ndinga za Bangala. Ye babonsono bena ku Banda, evo ku Kamalu, i babonsono bobobo, bevovanga ndinga za Kikongo. Kansi, mu ndinga zozo za Kikongo, mwena makanda mayingi. Baladi bena, Balari bena kokoko, Bagangala bena kokoko, Bateke mpe mu kati, kadi Bateke baku vo, mu Kongo unu, mu Tiengo unu. I mukamba vo, Mukongo ye Muteke bena ngudi imosi. Isa vo, kadi Bateke mpe bena ye mvila za ntuka Kongo. Ingeta, bakalanga ye mvila za ntuka Kongo. Bau bena, Badondo bena, Babembe bena, Bavili bena, Bayombe bena, Bapunu bena, isa vo babingi benina. Ingeta. I mukamba kuvo, mitoto miamionsono mia ku Banda dia Kongo, babonsono bavovanga ndinga za Kikongo, kansi bobo bena ku ntandu, i bau bavovanga ndinga zazonsono za Bangala. Tutondele kikilu, tutondele. Muna toma kutukiesesesa, wei, kwinino kwa kuna, i dina vo, dia matondo kikilu, kiese kiayingi kikilu ngina kiau, muna mokena yo ngeye, tuta toma mokena, tuta toma bakusiana, uta toma kumbakisa, mono mpe ngita toma kubakisa, kiese kiayingi kikilu, yetu ayetu, o ivovanga vo, yetu awonso Kikongo kimosi kwani kaka kina, kansi mpila kwani kaka ya vovela, ivananga nswaswani, kansi, otomene vwanda kikilu wa teko matu, ose toma bakisa vo muntu, edi keta vova i dina vo yetu Akongo, ngudi mosi tuina, se dimosi tuina, i dina vo, Ke tulendi vanganga mvambani ko, ke tulendi vovanga ko vo, Kikongo kia ku Ngola kisundidi, Kikongo kia Brazzaville ke kina kia mbote ko nkatu. Ke wau una ko, yetu awonsono tufete kala bonso mika mia mbwa, twalekela ku kimosi, twasikamena ku kimosi, wau una tufete sadila mpasi vo ndinga eto yenda okuntwala, tukatula o luvambanu, tukatula e ntezekelo vo, o ndo sundidi, o ndo kasundidi ko, ke mau ko momo, yetu tuvwidi o mfunu i dina vo, tunakwenda kaka, moko kieto kitadidi kia Kikongo kuna Brazzaville. Wau, papa, utuzayisa ntete kuna Brazzaville nga Ankongo nsoni bemonanga muna vova ndinga ya Kikongo, vo vova kwau kikilu betoma vovanga e ndinga Kikongo? Ku Congo Brazzaville, bantu bemonanga nsoni ko. Kani fioti. Isa vo mu masukulu, mwamonsono, bevovanga kwau Kilari. Aha. Mwamonsono. Inge. Bemonanga nsoni ko. Tutondele kikilu i wau una, yetu tuzolanga, ovo i wau una tutasosa mpe, mu zunga ya nkaka, mu nsi za nkaka, bana bevovanga ndinga Kikongo, ke bemoningi nsoni ko, bavovanga Kikongo konso fulu, kiakala vo muna sikola, kiakala vo muna nzila, kiakala vo muna kalu, konso kwa fulu, vo wanane kaka i muntu aku, i mpangi aku vovanga Kikongo ali. Lukota momo ndinga nsi, ni ansi ko mokena muna ndinga nsi, ke lumoningi nsoni ko, i wau kikilu, yetu tuzolele. Wau, vo ndenda yuvula mpe diaka e kiuvu vo, o bana baku una nzo, vo bana una bau, nga ozeye mpe kubalonga e Kikongo vo weyi? Bon, kwaku kuku ngenina, bana ka bena ko, kadi bana kwa nkaka, mu bivinga bia nkaka benina. Aha. Kansi budiena vo, bonso kwandi bu tuvovele tekila twayantika. Se evo ngudi, i bau bavananga lekwa kia ntete kia lusansu kwa bana. Ye lekwa kiokio kia ntete kia lusansu i ndinga. Kansi, mpasi kwandi, mu manzimunina kwandi, yayiza baka ngindu mu longoka Kikongo. Tekela bana babutuka. Bingila ntete. Allô? Bana batibutukila. Batibutukila. Tata, ye mu manzimunina. Bingila ntete, bingila ntete. Allô? Kiambote kiaku ngwa nkazi. Mavimpi mpe kuna kwa nkazi nkangu. Ingeta. Mono i nani ovo i mpangi eno André da Silva kwa ku França ngita kubokelela. Aha. Ngina kululanda e moko. Kina kwame mena mayingi muna mavova ko, edina kamvova edi au diati, giangalala kwa yingi, giangalala nga mono kuna kwa nkangu eto wa Kongo, kuna Congo Brazzaville, yananzaidi kwa ku França, ndambu ya inanzaidi ya mvwandanga ya ukwaku. Na navo yau e Kikongo betoma vovanga kwa yingi Kilali. Nkongo awonso, Nkongo awonso wa Congo Brazzaville, konso banakeno ndio anakiluna Nkongo. E Kilali muna nwa ki Kikongo awo, ili nakilonso bagiangalala kwa yingi kwa Kongo to Congo Brazzaville. Muna muna kutunanga monanga a Congo Brazzaville. Ya kutu kebe kalanga e kensoni kikilu ko muna ko be. E Kikongo, donc, giangalala kilonso magiangalala ndele diambu idi navo. O nkangu wa Congo Brazzaville wa Kongo, yau kikilu bafeti vanga mpe diaka e salu kina kia mpwena muna vatumuna e ndinga eto ya Kikongo idi navo, kina kwame ma mayingi mavova ko, ndwara kaka ngiri pa grâce kina ko. Akongo a Congo Brazzaville, kiki ke monanga nsoni ko. Ame takala kwa toma vwata kwa mikilo kena kilo muna nzila kilo na kuna pare kiki, donc, e Kikongo muna nwa ke Kikongo anga kuya kila. Tuta ke tuta. Ingeta. Ingeta, ingeta kikilu, tutondele muna kutubokela ngwa nkazi André da Silva. Muna vana diaka e ngolo kwa mpangi zeto Akongo, Bakongo Brazzaville, yau kebe monanga nsoni ko. Konso vana kena yani Kikongo kiani, Kilali kiani, tuta kwani ke tutanga kio kansi. Nga yeto ankaka, vo tomene vwata kala, mono ndumba mbote ngenda vova e Kikongo, se bambokelela musi vata. Ke wau nako. Tuvovanga kweto e Kikongo, tulanda e kimbangi kia mpangi zeto za Congo Brazzaville, yau ke bemonanga nsoni ko vova kwau bevovanga. Mono mpe kimonanga nsoni ko vova kwame vovanga. Idina yatoma kuza kudisunzulwila mwa mu ndinga ya Kikongo. Kansi ndonga wantu yamvovesanga vo, ngeye kikilu, e kimote kiaku, e mpila aku winina, ye ndinga Kikongo nge uvovanga, ke ikalanga kikilu, ke ikwendanga kikilu betela ko. Uvovingi yoyo ndinga ko kansi mono, kikubatalanga ko. Allô? Ya, allô, mbote, kiambote kieno, ngwa Masamba, yeno ngudi a nganga Mpiedi. Kiyuvula ku batata, nganga Mpiedi. Beno ko simu, bampangi zeto za Kongo dia Fwa. Beno luna mpe conscience vo ndinga eto evo mazu meto ma Kikongo mena vila? Kia kiuvu kiame kia ntete. Kiuvu kiame kia nzole kina. We milu diambu dilanga vo nkumbu yoyo ya mbanza yeto ya nene yakalanga munu lumbu ye nkumbu ya Brazza. Brazza yandi una vo mundele ya français, Brazza de Savonnier. Nkumbu batuvanga mpasi, yandi na nkumbu lukindulanga vo kunso lumbu lufeti yo katula. Kuma yandi Brazza de Savonnier, yandi wakala missionnaire wavondanga bana ba Kongo. Kadi tulendi tambulanga ko vo nkumbu andi yakala nkumbu ya kwanza ya beto ba Kongo. Ntondele, kiuvu kiame kiokio kwa mpangi eto ngudi a nganga Mpiedi. Ingeta, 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 tutondele kikilu muna toma kutubokela. Kiuvu kia ntete kia mpangi ame, tata Mayingi, utubokele, yani kayuvwidi vo, nga lunina ye mbakisilu, koko yeno, akongo ba Congo Brazzaville, ovo Kongo dia Fwa, lunina ye mbakisilu vo, e ndinga eto a Kikongo itavila, muna kondwa kwa toma vovanga, muna kondwa kwa songesanga kwa bana, ndinga eto itavila, nga luna kikilu, lutabakisa kikilu vo ndinga eto itavila? Kiuvu kiani kia ntete kio. Nengwa Masamba, ye mbuta muntu ngeye utudidi kiuvu, beto babo mu mpasi twena. Kadi tuka bu twatambula lusansu lwa mindele, beto babo tubanzanga vo lusansu lwa bamindele, i lolo lusundidi lwa mbote. I sa vo mpasi kwandi. I dina tukembi vo, bilumbu biabio mu nza, ndinga 25 mafwanga. Mu kamba vo, vo se evo ngudi kaveni ndinga kwa mwana ko. Ndinga ifwidi. Ye ku Congo Brazzaville, i bu mosi kwandi. Kadi lumbu kiakiki, bankaka beta banzanga vo, kadi ku Congo Brazzaville, Kifalansa bevovanga. Ku Angola, Kilukezo bevovanga. Ye ku Congo Brazzaville, bankaka, bu bamweni mindende, evo bana bafieti, beta vovanga Kifalansa, bau kuvo a mono mpe, bana bame, nzolele bavovanga kwandi Kifalansa. I dina, bankaka, lumbu kiakiki, vo mwana uvovele ndinga andi, beta kunsemba. Beta kunsemba, beta kunkamba vo, kwena luve mu vova diaka ndinga yoyo ko. Vova kwandi Kifalansa. I sa vo beta babo mu mpasi twena. Nzeyi do vo, Balari, i sa vo, Bakongo bobo bavovanga Kilari, babonsono, ngolo beta sanga, mpasi vo batatamana vovanga Kilari. Kansi, babingi mpe benina, beta lembwa vananga diaka ndinga kwa bana bau i sa vo Kilari. Ngena ye bana bankazi, bankaka, balembolo zaya Kilari. Lumbu kiakiki, kulendi vova ye mwana nkazi ko, mu ndinga Kikongo. Kadi kazeyi kio vova ko. Lenda vana mbote, a mbote zeno, kadi mu Kilari mbote zeno bekambanga. Mbote zeno, mbote aku. Ye ndinga fieti fieti. Kansi mu yambila, kana nunga ko. Tuka, kizeyi ko bobo bekambanga école privée mu Kikongo. I sa vo, masukulu, malembolo ma luyalu, bu mazibuka, bantu babingi, bakotesa bana bau mu masukulu momo mo. Ye mu masukulu momo mo, bayantika sindisilanga bana, mu vova kaka Kifalansa, evo lumputu. Wabu, masengudi mpe, balanda kwandi ntambi zozozo. I sa vo, mu nkufi, tulenda kamba vo, kwa beto babo, vo katuvengi ngolo ko, ndinga si yavila. Ye, dia ngitukulu diena vo, bu twizidi mu zinsi za nzenza kwa kuku, tweta bakisa vo, lusansu lweto lwena mfunu beni. Bila nki bamindele banaminanga bisi Afrique de l'Ouest. Kadi bau balutidi zolo lusansu lwau. Kansi beto, twena ku katiopa dia kati, Afrique centrale. Tuzolele kikilu ndinga zeto ko, evo lusansu lweto ko. Mwene. I dina, beto mpe, tutomene dio zaya vo, Kilari, evo Kikongo, kilenda vila kwandi. I dina, lumbu kiakiki, beto babo, kokuku twena ku nsi za Mputu, tweta sindisila bobo basidi ku vata, mpasi vo, balonga bana bau, ye mpangi zau, mu mfunu a longoka ndinga Kikongo. Ingeta. Tutondele kikilu, nanga kiuvu kiani kia nzole kikele vo, nkia ekuma lutambudilanga kaka e nkumbu ya Brazzaville, até munu lumbu, yakala kaka, ovo nsi ya, ovo vata dia Brazzaville, ovo nsi ya Brazzaville, yabokelelwanga kaka Brazzaville. Diambu dia nki e nkumbu ya ina, nanga kitomene bakisa kutuko vava na ma, nanga kavovele vo nkumbu ya muntu nduna wavondanga Bakongo. Wau, até munu lumbu, ya kinu kaka abokelelwa Congo Brazzaville, ekuma balembi yo vutudila vo Kongo Diafwa. Mama, mbe bu tweta kamba vo mu mpasi twena. Mu mpasi twena kadi, kondwa kwa nkumbu itwatambula ya Brazzaville. Bamayala, Bakongo, bayenda vutu bonga, bwe bakambanga, birisi biasala Savorgnan de Brazza kuna Maroc, babonga nitu andi, banata diaka ku Congo Brazzaville. I sa vo, nitu andi ku Brazzaville yenina. Mwene, i sa vo ka nkumbu ya mpamba ko twabonga, tavu twabonga yandi kibeni, Savorgnan de Brazza, nitu andi, banata ku Congo Brazzaville, i sa vo, mpiema yenda yandi kuna, fulu vinga kena yandi, ku bantula yandi, ye kanda diandi. Mbe nzengolo a soba nkumbu a mbanza itukanga kwa bamayala, evo kwa mfumu nsi. I yandi fwete songa ngindu zitukidi kwa nkangu, evo kwa yandi kibeni. Vo ngindu zitukidi kwa nkangu, i yandi fwete bonga ngindu zozozo, songa ku lusanga, kwa ba député, songa ku lusanga, lusanga si kabaka nzengolo, mu soba nkumbu ya mbanza. Vo i yandi kibeni beki nzengolo yoyoyo, songele kwa nkangu, nkangu si kavanga nzololo, vo nkangu usingase, lusanga si kasingasa mpe, e basobele nkumbu ya mbanza. Ka kwena muntu lumbu kiakiki ko, zolele lunda nkumbu a muntu wayisa kotesa nkangu eto mu kinkole ko. Ka kwena ko. Ni dina twena mbanza mosi ibikwanga vo Lubomo. Lubomo yoyoyo yakala mu ntama Dolisie. Dolisie yakala muntu umosi wakala muyadi, i sa vo, colon. Lubomo, bayiza soba, kadi Dolisie yakala nkumbu ya mundele. Bayiza soba nkumbu ya Dolisie mu Lubomo. I sa vo, nanga disudidi dia mbote mpe lumbu kiakiki, basoba nkumbu ya Brazzaville, mpasi vo ya kituka, bonso Mbanza Mfwa, bonso bakambanga vo Mbanza Ngungu, Mbanza Nkaka, e bonso bobo. I sa vo, lumbu kiakiki, beto tuzolele kwandi nkumbu yoyo ya soba. Kansi, vo bamayala bakengi nzila yoyoyo, beto mpasi kwandi. Mpasi. Vo kunkwala nkumbu yoyo ina soba, matondo. Bakulu bazebi, batata ba Mpungu Tulendo mpe bazeyi vo tuna nunga mu soba nkumbu yoyoyo. Kadi nsatu eto yena, nsatu a nkangu, nkumbu yoyoyo ya sobwa. Matondo. Ingeta, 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 kikilu, wau difwanukini. Nga Alô? Ya, alo, tondele, Nengwa Masamba, kiuvu diaka nzolele kwiza ta kiau kwa mbuta ngudi nganga. Mazina mau. Mazina mau yau bevovanga, bamana sobanga nkumbu zeto, mazina meto ma Kikongo. Nomona muntu ngavo nkumbu andi Mabungu, yau bakitula yo vo Mabungu. Mona nkumbu andi Mona Mpasi, oyau bakituli vo Mona Mpasi. Mwele Goma, bakituli yo Mwele Goma. Ekuma kwandi kaka bemana bebeselanga nkumbu zeto? Nkia mpasi bemonanga muna zo bokela kaka muna accent yeto ya Kikongo vo Mabungu, Mabungu, Mona Mpasi, Mona Mpasi, Mwele Ngoma, Mwele Ngoma? Esi ako vo Mona Mpasi, bakitula yo vo Mona Mpasi. Mabungu, bakitula yo Mabungu. Mwele Goma bakitula vo Mwele Ngoma, bakitula vo Mwele Goma. Ingeta, ingeta, kikilu, tufiaukidi. O papa teka vutula e kiuvu kiaku, muna mawonsono, una mawonfunu, nanga se kateza ovutula e kiuvu kiaku. Mvovo kwa ngeye wina, papa, ngungu a nganga. Ngudi a nganga. Ingeta. Ah, mbe Nengwa Masamba, mpasi zozo ntama zatuka. Kadi lumbu kiakiki mpasi vo twanunga, nkangu ufwete longwa. Vo nkangu ka ulongolo ko, ka tunanunga ko. Mono mpasi yenanga mu ntima, bu imonanga lwemba, evo lwembe, basidi lwembete, evo kawe, savo nkumbu beta sobanga mu mpila zazo. Ah, bwe ngina kuvovila? Mbe mpasi, mpasi. Ndiona ulombolo wavumbuka, wasikama, mu lusansu, mu Kikongo, kalenda zaya ko. I dina, i ngeye e mono, kadi salu ki weta vanganga, Nengwa Masamba, kena mfunu beni. Keta vumbula bantu. Babingi bakinu ku tulu. Bika twanata nsangu za lusansu mu makanda mawonsono, mpasi vo muntu kavumbuka. Vumbuka ka mu mvula zena muntu ko. Kadi lumbu kiakiki, babingi bena nsuki za mpembe, kansi ka bazeyi kima ko. Si kavovela bana bandi e kanda diandi mu ndinga za nzenza. Mambu ma lusansu kazolele mo wa ko mu vinga kiandi. Kansi lumbu kiakiki, i banleke beta vumbuka. I dina beto lumbu kiakiki, ngolo zeto zazo, i mu banleke. Ka mu bantu bakula ko. I savo ka mu bantu bena nsuki za mpembe ko. Kadi bawu, ka batoma twadisa manaka ko, ka batoma kututwadisa ko. Beto lumbu kiakiki, vo tweta vumbuka, i ntemo wa mpa weta kwiza, ntemo wa mpa weta telama. I dina lumbu kiakiki, Nengwa Masamba weta vana ntangu andi, weta kivana bonso kikodi mu lwengesa nkangu, kadi ntangu yi ka keta vanga salu kiankaka, si kakota mu direct, mpasi vo kavova kwa mpangi zandi. I salu kiokio tuzolele vanga. Ina, vo muntu sobele nkumbu, i kana vana kwa mwan'andi. Ngeye mono ka twena kuna ko. Kansi ngeye mono bavumbuka twena. Bwe tuna sa, ka tuna zaya ko. Kansi, mu kinzungidila kieto, tala kwaku. Kimbangi, mono kwa konsono kungenina, ilwengesanga bantu. Ye lumbu kiakiki, ndenda kamba vo, babingi beta wanga, e beta vananga nkumbu za lusansu kwa bana bawu. Kadi sindisila, i basindisilanga. Mwa mpasi, mu soba vana vawu, kadi bankaka, si bakamba vo, ah, mwan'ame ngina kumbokela Irène. Mwan'ame ngina kumbokela ka nkia nkumbu zozo za banzenza. Mono i basindisilanga mu vana nkumbu zeto, kadi beto mpe nkumbu za ntoko zena yeto. Nkumbu za ntoko zena yeto. Ye bankaka, ye wanga, e besadilanga malongi mame. I dina, kima ki tulenda vanga, i konso fulu kutwenina, vo tulenda nata malongi momo mo, ye vo bantu balenda wa, bika bawa. Bobo bana lembwa wa ku ntwala, si basoba kwandi, kadi nsobolo yeta moneka, kitembo kia mpa kenina. Ka vena muntu ko una telama, konda kwa, kwena muntu ko una nwanisa tembo kiokio kia mpa ko. Beto babo tumama e yandi. Ndiona una lembwa tumama, e yandi kibeni una kwena mu Nyambe. Ingeta, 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 tutondele kikilu muna mvutu zaku, otomene kutuvana kikilu e mvutu zina zasikila. I dina vo tuta kwenda kaka mavimpi maku, ngwa nkazi André da Silva, tuta kwenda kaka. Ingeta, yeto mpe tutondele, tata Maingi, tutondele. I dina vo, tuna kaka vava, tuta mokena vava nsi a nsanda, i vava va tuvwandilanga, muna mokena, muna vwatumuna ndinga eto ya Kikongo, yenda okuntwala, kadi ndinga kudivwila ya mbote. I dina vo tuna kaka vava, yeto Akongo, tuna kaka vava, yeto Akongo ke tulendi sa yambula ko, e ndinga eto a Kikongo yafuka, ndinga Kikongo, ndinga mbote. Kiambote kiaku, kiambote tata Pepito. Ndinga ya Kikongo, ndinga mbote, mono ntoma zolelanga yo vovela, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Yenge kiaku, yenge kiaku, Arsène, yenge kiaku. Dina vo, kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Kina vo, Kikongo, Kikongo ntete i kieto. Ndinga za mindele, Kifalanse, Kimputulukezo, Kingelezo, ndinga zangani zozo. Kivovele ko vo, ka tulendi zo vova ko, tulendi zo vova, tufwete zo vova, kadi mavata tuvwende, ndinga zozo bevovanga, tufwete zo vova, mpasi vo twazaya, weyi tumokene na, twazaya kweyi tukota, evo nkanda nkwenda vangisa, mfwete kala yo nwa una nkwenda vovela. Kansi, ndinga Kikongo ke ilendi sa vila ko. Ndinga Kikongo ke ilendi sa loswa ko, vo ndosele ndinga Kikongo, kivova diaka ko, diambu dia nki, Kingelezo se mvovanga. Diambu dia nki, Kimputulukezo mvovanga, diambu dia nki, Kifalanse mvovanga. Ke diambote ko diodio. I dina vo yeto wana Nkongo, fwete vovanga Nkongo, oye, oye. Oye. Oye, mono Nkongo, Nkongo, oye, oye. Oye. Mono kwa mentu ayo kikilu. Yeto kikilu, konso fulu tufwete katu, fwete vovanga vo, tuna vava. Ka tulendi sa swamanga ko, i dina vo, mono kikilu, kiamona kwame kutu vo, yakinu mwana ndumba, wantu se bavova, bana bevova, bavova kwau, mono kutu muna Kikongo, tuta kaka ntuta, kwenda nkwenda, kitalanga ko, pasula, mpasula, kitalanga ko. I dina vo, tuna kaka vava, tayamba diaka muntu kuta kukela. Alo? Ya, alo. Alo. Nengwa Masamba. Alo, Nengwa Masamba, unde kila mvutu kili diaka. Ya. Nge diambu ko, tuna vava. Wa nkumbu kiuvu kiame kwa ngeye kina. E kuma, levo, e ndinga Kikongo ke ilendi vila ko, kansi yeto, wonga tunayo wau. E kuma, tuzeye vo e ndinga vila zivilanga, e kuma zivilanga. E kiaki tandu kina vo, oyeto ke longanga Kikongo kwa wana eto ko, disongele vo o wana eto ke bezaya ndinga Kikongo ko. Wau vo wana eto ke bezaya ndinga Kikongo ko, una bavovela to nkatu, oyeto tandu keto aki bio kafwa tumana fwa, o wana eto ke balonga Kikongo ko, disongele vo e ndinga Kikongo vila ivila. I diau di bitumwananga nanga nze vo, dongeve, doyeto, dotuina baba kefulu. Tufwete tula siaminanga kilo vovele diadi diambu lumbu yawonso. E kuma, o lusansu i mwana nkangu. Konso nkangu uvidisa o lusansu lwandi, fwanana kwandi yo nti uvidisa e mianzi miandi. Wau o nti, wau bwa. Wau oyandi kalu dinatanga o lusansu, i ndinga. I diau kaka diodio nendele okudikila. Ke tuvovele ko vo e ndinga Kikongo ke ivila ko, lenda kwandi ovila vo ke tuvangile za ngolo na vanga. Longa wana beto Kikongo. Ntondele Nengwa Masamba, diadi kaka diodio, diadi vava okudikila. Ingeta, ingeta, tutondele kikilu, papa Maiki. Tutondele muna kwiza kutukudikila diaka edimosi. Kadi o muntu ozayidi mawonsono, kena ko, i dina vo, tufwete longanga kikilu, tufwete longanga, vo kingana kivovanga vo songa nlembo, mbuta. Tufwete songanga o wana e ndinga eto a Kikongo, muna malembe malembe, kanana vo ko mu nsi za kinzenza twina, kansi muna malembe malembe tufwete mokenanga yau, babakisanga o mambu tuta vova muna ndinga eto ya kisinsi. I dina vo tuna kaka vava, mwamu ndinga eto ya Kikongo, mwamu tutoma mokenenanga. I dina vo, kimputulukezo nze toma kio vova, kansi kikala kikilu ye ngolo zazina ko zavangila kikilu vo vange vídeo, vange e nkingi za mokena yeno mu kimputulukezo ntangwa nda, kadi kimputulukezo konso kwa lumbu. I kiau kio mvovanga, kansi vo ndweke kala Kikongo, vo ngita toma kio, vo ngita kio vova, ye kiese nkalanga kiau kadi ntangwa fioti nkalanga yau ya vove Kikongo. Iyo yeno i dina vo, toma zolelanga kikilu vova e ndinga ya Kikongo. I dina vo tuna kaka vava, vava moko kieto kanana vo kwe ntangu eto se ikwenda ngo ku mfokolelo kansi twakinu ntete fioti mpasi vo twamokene na kaka mwamu ndinga eto ya Kikongo. Vo, ntwa diambu dieto tutavovela Kikongo kuna Congo Brazzaville. Tubaka diaka muntu ankaka. Alo. Ntangwa Maria Masamba. Kalunga ngwa nkazi. Wana ngita bokela kuzo, ya ngita bokela, e diau dia dikadi, o unu kiaki, eto awonso nanga nkangu a Kongo, e tima dieto tuna diau, mpasi twatumuna diaka e ndinga eto, mpasi e ndinga kelendi vila. O mono, ngina lukwikilu kuvo e ndinga eto ke ivila ko mu diambu o unu kiaki. Nanga bena yo wantu bena sala e salu nanga, makazi mayingi, otuka bokelanga yandi kikilu ngita bokelela. Muna vova e diau dia dikadi, o unu kiaki eto awonso tavova kuvo e ndinga eto, tufeti o nwanina mpasi twatumuna yo. Yazayakani nza ya mvimba, nana vo yazayakini kwani kansi ndonga yingi ke bazayidi kuvo e Kikongo, ndinga ya kweyi, nka zungu. Edi e kiuvu mvava kwa, mvana kwa mpangi ame mayingi. Aweyi o unu kiaki, o yeto Akongo kadi o wantu a ngangu bena. Bena kilu ye ngangu za soneka. O unu kiaki, ke banesa kala ko kuvo, bayantika o soneka, na bazayidi o soneka, bayantika o soneka e nkanda mia mina, milesa vana, e tima kwa wana kete, bayantika o tanganga e nkanda mina mia kete kete, kanana ko kana kaye, kana teka mpe kize mpe ka ko kansi. Mu diambu twenda batumuna kaka e ndinga eto ya Kikongo, o unu kiaki mpe nanga muna nkangu a Kongo, bena mpe yana mpe bazayidi mpe informática. Ke banesa kala ko kuvo o unu kiaki mpe aplicativo za Kikongo, efetiva ika mpasi o wana eto bakalanga ye tima dia longoka e ndinga eto ya Kikongo. Konkele kiaku na kwa mpangi ame mayingi, zoke tolonza kumfutula. Dia matondo kikilu, muna toma kutubokela, diambote mpe kwani, e ngindu zozo ovovele, ngindu zambote, ngindu za mfunu kikilu. I dina vo, ntangu zawonso nanga lumbu yayingi mpe nze toma ovova vo, e mpangi zame, mase mame, ngudi zame, baleke bame, bana bena e nkailu a soneka, kadi konso muntu una e nkailu ani. Mono nkailu ame wa vova. Wa vova, nkailu ame ngina wau wau. Bena yo wantu, bena ye nkailu wa masono, baze toma soneka. I dina vo, kwa yeno mpangi zame, kwa yeno ngudi, kwa yeno mase, luzayidi o soneka e ndinga Kikongo, ndinga Kikongo. Luvanganga mpe e mabuku mamana malenda kala vo, o mwana kete, unina ye tima dia tanga e buku dia dina, mambu mena mambu na muna ndinga ya Kikongo. Evo wo mpe, i vwatumuna kaka e ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, ngindu miambote kikilu o ngwa nkazi André da Silva kavene. I dina vo, tuna kaka vava, mwamu kimvuka kieto, vava nsanda, na YouTube tunena mwamu na mu Kikongo Talk Show, mu Facebook tunina muna Malongi ma Kikongo. Konso kia lumingu, i vava va tulutilanga, mpasi vo twamokene na mwamu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, ntangu eto kikilu ilweki kwani ku mfokolelo kansi ntete twamanisa, ntete vana diaka mvovo a nsuka kwa papa, mpasi vo katuvovesa e diambu dia nsuka, ovo malongi ma nsuka, mana yani kamwene, olenda vana kwa yeto Akongo mpasi vo twavwatumuna kaka e ndinga eto ya Kikongo. Vovo kwa nge wina papa. Mbidi a matondo, nengwa Masamba. Mbensi vo Bakongo bawonsono bafwete toma dimba. Kadi vo tuvutukisi manima, mu mimvu 60, Kikongo bwe kiakala vovelwanga. Mu nkia bizunga bakala vovelanga Kikongo. Kuna Kinshasa, evo RDC, kuna Angola, ye kuna Kongo dia Mfwa. Ye lumbu kiakiki, mu nkia bizunga beta vovanga diaka Kikongo. Kadi nzeyi dio vo, vo bantu bakumi bakala vovanga Kikongo ku RDC, evo ku Kongo dia Mfwa, evo ku Ngola. Lumbu kiakiki, bena batanu evo baya. Ye bankaka bobobo bameni vila. Kadi ku Kinshasa, ndinga zankaka zameni vingasa Kikongo. Ye mu mavata momo mafietifieti ma Kongo dia Kati, ndinga zankaka pe zameni kota mwamo nsono. I sa vo, vo fiokele mu kumbi, kweta wa diaka Kikongo di bakala wanga ko. I ndinga zankaka zeta vovelwanga. I sa vo mu mpasi twena. Ku Kongo dia Mfwa i bumosi, ku Ngola i bumosi. I mu kamba vo mu mpasi tuna. Vo katuvumbukidi ko, ndinga zankaka zina vingasa ndinga eto ya Kikongo. Ndinga butuka zibutukanga, ye ndinga fwa zifwanga. Ingeta. Ye ntangu zankaka, vo ntangu ilutidi vioka, mu vutuka manima e telamasa ndinga, mpasi. Mpasi. Lulenda kala ye masono ko. Kansi masono ko kamana nata ndinga mu zinzo ko. Ina mvovo ilutidi masono ko. Bika twavova, twavova, ye twavova. Mase ngudi bafwete vananga ndinga kwa bana bau. Vo ntangu ilutidi, mweni vo kulenda diaka vana ndinga kwa mwana ko, ntangu ka ntangu, bonga mwana, umfila fulu ku kalenda longokela ndinga andi. Kadi ngeye kulendi ko, fidisi mwana, mwana bu kana vutukisa, ngeye kibeni una yituka, si wamona mwana, weta vova ndinga andi. Ye ngeye kibeni si wayangalala, ye ntangu ka ntangu si wafilanga mwana kuna, si wafilanga mwana kuna. Kadi i bobo kwandi tulenda vanga. Mu kiama, makanda makaka e zindinga bavanganga dio. Bisi Afrique de l'Ouest, ka bakolamananga nsiku wowo ko. Kansi beto, kolamana i yandi. Mu kiama, tufwete vumbuka, tufwete telama, mu lunda lusansu lweto. Ye mu lunda lusansu lweto, i ndinga kaka tufwete vova. Bika, beto babo, twalanda nzila yoyoyo, kadi i nzila yatusongela bakulu beto. Matondo. Ingeta, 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 tutondele kikilu, muna moko kiaki kikilu, moko kiambote, kiambote, kiambote kikilu kikele, kansi, e ntangu eto kikilu, se ifokokanga kwani, kansi, kiambote, kiambote kiaku Miguel Pedro. Ingeta. Ingeta, tata Mayingi, tutondele. I dina vo, moko kikilu kiambote kina, nze vo, ingiza ntete, ingiza ntete kwa tata ngudi a nganga, ingiza ntete kansi ka nsukilu ko, kwiza diaka osinga kwiza mpasi vo, twamokena diaka mama kaka matadidi kaka ma yeto a Kongo, kadi kwaku. Diambu kikilu tutoma kwiza, kiambote, kiambote kiaku, kimwene nkumbu ko kansi kiambote. Mpasi vo, twiza vwatumuna twasongesanga ugwete wa ndinga eto. Kiambote kiaku, Mayembe, kiambote kiaku. Mpasi vo twasongesanga ndinga eto ambote ya Kikongo. Kikongo ndinga mbote, ndinga mfunu. Vo ngita vova kikilu Kikongo, kiese kwami kikilu ikalanga kiau, i dina vo, tuna kaka vava, konso kia lumingu, i vau vava, tumokenenanga vovavo, twabaka nkatikisulu, twabaka diambu dilenda kutuvanga mpasi vo, ka twizi mokena ko kansi konso kia lumingu, twavana wola imosi, muna mokenena, muna ndinga ya Kikongo, i dina vo yeno mpe wantu lukutulandanga, ke lumoningi nsoni ko, lubokelanga, lusonekanga, mpasi vo e ndinga eto yavwatumuka. Kani kutu kuzeto mavova Kikongo ko, kuzeto masoneka ko, kansi sonekena mpila yaina, vo kutomene soneka ko muntu, bosi ke moneka ka kusikidisila vo, ka mpila yayi ko mpila ena basonekenanga, ka mpila yayi ko bavovilanga, mpila yayi bafwete vovela, i dina vo, ke lumoningi nsoni ko, muntu zaidi mawonsono, kena ko vava nsi a ntangwa, yeto awonsono, longoka, longoka, kani kutu mono, ngita vovo vava, kizaidi Kikongo kiawonso ko, longoka mpe ilongokanga. I dina vo muntu zaidi mawonsono, kena ko vava nsi a ntangwa, tuna kaka vava, muna longoka, kadi mono ngita kwiza longa, kansi mono mpe ngita, yeno mpe, uta kundonga e ndinga eto. I dina vo, mvutwidi diaka o mvovo kwa tata ngudi nganga, mpasi vo kavana mbote kwa makanda, kwa bakundi, kwa bantu bawonsono, ye vana mvovo a nsuka mpasi vo twafokola kweto e moko kieto. Mvovo kwa ngeye, tata ngudi a nganga. Matondo beni, ngeta vana mbote kwa nkento ame, kwa bana bame, kwa bambuta ye banleke, kwa babonsono banzeye, ye kwa beno lwena kuna Congo Brazzaville. Mbote zeno, kadi bwabu ngeta vova mu Kilari. Mbote zeno, bala ba yaya koku lwena, dika lwasikama, lwasarila ngolo ngati bana beto batoma zaba zu dieto dia Kilari. Kilari Kikongo kwa kena. Nsangu tabi lwazonza, lwazonza, lwazonza. Mazu makaka ka mafwesa miza miafwasa Kilari ko. Kilari Kikongo kena. Longokeno Kilari, longokeno Kilari. Ben buvili, ben buvili ku nzinzi, kiaki Kivili kena, yaya. Ben buvili, luwanu, lutubani Kivili, lutubani Kivili. Eh? Luwanu, luwanu, luwanu. Matondo, yaya. Ingeta, tutondele, tutondele, tutondele kwayingi. Tulweke kweto kikilu oku mfokolelo, kansi ntete twafokola, mvene mbote kwa nkangu awonsono ukele yeto kintwadi. Matondo mayingi muna kutuvana e ntangu eno, muna kutulanda. Lukayananga e live ezazi, lutulanga e nlembo, lutulanda, lusonama muna e mvuka yeto, mpasi vo twavwatumuna kaka e ndinga eto. Mvene mpe mbote kwa tata Mpanzu una koko nima, yani odiatisanga e moko ekiaki muna nzila masini. I dina vo, vo Nzambi ozola o diaka, bosi tukwiza muna lumingu lukwiza, twiza vovela diaka diambu diankaka, twiza vovela kaka mambu matadidi yeto Akongo. I dina vo, ke lumoningi nsoni ko, lwizanga kikilu ndonga, mpasi vo twatulasana moko. Nlembo mosi ke utoma sukulanga lose ko, kansi nlembo mintanu vo kumi mitoma sukulanga lose. I dina vo, mono mosi kaka kilenda ko ovwatumuna e ndinga ya Kikongo, kansi mono yo yeno lukutulandanga vo luta kuntula o moko, bosi toma lenda ovwatumuna e ndinga ya Kikongo. I dina vo, kavena mayala mamosi ko mesalanga vo muntu mosi kwani kaka bambokelele mayala. Mayala mafwete kala ndonga ya wantu, mpasi vo batoma twadisa. I dina vo, yeto mpe kwaku kimvuka kieto kia besi Kongo, tukala mpe twabokelelwa mpe mayala. Yo mono, yo yeno, mpasi vo twayadila e kintwadi, twavwatumuna e kintwadi, e ndinga eto ya Kikongo. I dina vo, tutondele kikilu, Tata Nzambi kakala yeno, Mfumu Nzambi, Mpungu Tulendo kakala yeno, kakala mpe makanda meno, kakala mpe ye bisalu biawonsono tuvanganga bia moko, Mfumu Nzambi, katulokoko kwani, katusakumuna, twenda kuntwala, mpasi vo ke tukondi dimpa ko, ke tukondi maza ko, muna nkati kwa zinzo zeto. I dina vo, lutoma sala, nkokela ya mbote kwa deti yeto, twakinu nkokela, fuku wa mbote, kwa ndonga yingi ita kutulanda bakumini nkala fuku, nsiuka wa mbote mpe konso kwa ntangwa kaka, ubaka, isa kubadia landa, e moko ekiaki, ivene mbote, dina vo, lutoma sala, yoyo, tufokwele kweto, yoyo. Matondo, matondo maku, tata mfumu a nganga. Inge. Yangani, yangani. Kawau ko, iwau. Bongele meso, mwe.